Chapta mar 17. Nyo chich je pa nyithindho ma Israel jokadho i dwak pa jowuok i duth ma tie i Sin, sano joluw dwake pa jo ma luw tet pa jat. Nyo joumere i Refidim, bende ido ongoye pi ma ji nyalo madho. Rogino ji jodhawo gi Moses bende jowacho, Miyi wan pi ni wanyal madho. Nyo Moses owacho bong jo, Irang'o widhawo gi an? Irang'o withidho jat? Bende kenyo ji jolimo ng'op ro pi. Bende ji jolupo i dhiw Moses, nyo jowacho, Irang'o itimo gime, ni ikel wan wuok i Egypt, ni ineki wan kod nyithindho mo wan, kod dhoki mo wan gi ng'op? Nyo Moses oywak bong jat sano owacho, Gin ang'o ma aripo timo bong ji me? Nyaka jochegini goyo an gi tele. Nyo jat owacho bong Moses, Kadhi i wang' ji, bende kidhi gi joduong' ma Israel, sano in gi luth perin. Meno wuon ma igoyo dhop gine, teri luth no i ching perin, nyo wikadhi. Neni, akidho chungo i wang' in kenyo kuom pel ma tie i Horeb, nyo ilagoyo pel, nyo nitie pi ma labino wuok i pel no, ni ji jonyal madho. Nyo Moses otimo ameno, i swat pa joduong' ma Israel. Nyo go oluongo nyinge pa thuno Masa, kod Meriba, ro dhawo pa nyithindho ma Israel, bende ropir ji jothidho jat, sano jowacho, Adieri jat tie die wan kosa be? Onyo Amalek obino, nyo bende olwenyo gi Israel i Refidim. Nyo Moses owacho bong Joshua, Yieriri wan nyichuo, nyo wakadhi wuoko, ni walwenyi gi Amalek. Dikini alachungo kuom fwal pa tipo, gi luth pa Were i ching paran. Ameno Joshua otimo paka Moses ido owacho bong go, nyo bende jolwenyo gi Amalek. Nyo Moses, Aron kod Hur jokadho malo kuom fwal pa tipo. Nyo obino obedo, ka Moses oketho ching pere malo, nyo Israel okweko, nyo ka go oketho ching pere piny, Amalek ama okweko. To ching pa Moses ido pek, nyo jolimo tele, bende joketho tele no iyo piny go, nyo bende go obedo piny kuome. Nyo Aron kod Hur, jo ama omako malo ching pere, ng'at achiel ido tie kuom thenge achiel, nyo ng'at man ido tie kuom thenge man, nyo ching pere koyengere tundo sano chieng' otieko kadho piny. Nyo Joshua oredho piny Amalek kod ji pere gi ng'od pa opala. Nyo jat owacho bong Moses, Ndiki gime rori yop i kandik, bende nyochi gime i ithe pa Joshua. Ropir akidho kwanyo wuoko poyo kuom Amalek wuok iyo piny paw. Nyo Moses ogeto kamim, nyo bende oluongo nyinge mere Jehova Nisi. Ropir go owacho, ropir jat otieko swacho ni jat kidho lwenyo gi Amalek, wuok i rim achiel tundo i rim man.